Aju tk'ujlal, jun ipumalj iq'n qu'n tu'n qkub' ten te t-xel juntl mo toj tchwinqlal jun xjal, ex tu'n tel qnik' ti'j nkub' tna'n mo nkub' t-ximan. Aqe xjal nchi jlajen, qtzik qe, aqe nchi meltz'oj tu'n alkyexku xim toj qtanm, tu'ntzun il ti'j tu'n kyok qk'u'jlan, tu'n kykub' qk'amo'n, ex tu'n kyxi' iqb'aj. Qkyaqilx ja'ku tz'ok qiq'n tx'u'j yab'il coronavirus. Qu'n qa ma meltz'oj toj qtanm mo axtza oto qja, qkyaqilx il ti'j tu'n t-xi qb'incha'n tumel tib'aj moyb'il tx'u'j yab'il ex tu'n kyxi qb'incha'n ttxolil nchi ojqelan tu'n mix t-xi lememen tx'u'j yab'il coronavirus qxol. Noq tzik' tna'l qu'n qa qkyaqilx ja'ku qiqan tx'u'j yab'il, ex il ti'j tu'n tkub' qmoyin tx'u'j yab'il ex tu'n qonin qib' qkyaqilx. Tu'n tten jun b'a'n chwinqlal ex tu'n tten tb'anel kychwinqlal tnam. Jun tqanil tu'n K'ulb'il Yol Twitz Paxil tuk'il Kayb'itz lu'n.